Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, je'ex suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Níib óolal ikil a k'amiko'one'ex je'el tu'uxak bin yanake'exe'. U jala'achil Yucatán ts'o'ok u káajsik u péektsililo'ob tu táan u jala'achil u lu'umil México uti'al túun u yila'al bin u na'aksa'al u náajal j meyajo'ob ti' kaambesajil, leti'e' ichil tuláakal le yano'ob je'elo'obo'. Yóolal le je'elo' yaan u t'a'anal xan tak u múuch'kabil le sindicato'obo' ka táakpajako'ob ichil leti'e' péektsil táan u beeta'ala'. Tuláakal túun xane' ts'a'ab u yojéelt mayojeak tuláakal tu'uxile', ts'a'ab ojéeltbile' ts'o'ok bin u je'ets'el le taak'in ti'al le ja'abil 2022o'. Óolale' u mola'ayil kaambesaj, Secretaría de Educación, bey xan Administración y Finanzas táan u péektsiltiko'ob tu táan u mola'ayil Educación tu lu'umil México yéetel Hacienda y Crédito Público ka p'áatake' u yantal u tojol ti'al u na'aksa'al u náajal le j meyajo'obo', j kaambesajo'ob yéetel u láak' máako'ob ku meyajo'ob ti' najilo'ob xook. Ku k'áata'al ti' u jo'olpóopilo'ob le sindicato'obo' ka táakpajako'ob ichil le ba'ax ku k'áata'ala' uti'al túun u béeytal u ts'a'abal ti'ob le taak'in je'elo'. U láak' ba'axil, u mola'ayil DIF tu lu'umil Yucatán yáax juntéen tu jo'olintaj u beeta'al túun xan xaak'alilo'ob ti' u k'i'ik'el máak. 150 juntúulul máako'ob táakpajo'ob ti'al u ch'a'abal u k'i'ik'elo'ob ti'al u beeta'al ti'ob jump'éel xaak'alil u k'aaba' antígeno prostático ti'al máako'ob xiibo'ob maanal 40 ja'ab ti'ob tu kaajil Jo' yéetel tuláak' bak'paachilo'ob. Bey u ts'áak ojéeltbil u jo'olpóopil DIF, María Teresa Boehm Calero, ba'ax ku kaxanta'ale' tu séeblakil ka ila'ak ma' xaan wa yaan ba'ax úucha'an ti' le xiibo'ob beyila', jump'éel ba'al túun ku je'ets'el ka beeta'ak ti' tuláakal xiibo'ob ts'o'ok maanal 40 ja'ab ti'ob. Úuch xan jump'éel múuch'táambalil tu chíikulil internet tu'ux túun ya'abach máako'ob tu k'áato'ob jejeláas ba'ax yóolal le k'oja'anil ti' u próstata máako'ob, la' ti' xiibo'ob beeta'al le ba'al je'elo'. U láak' ba'axilo' xan, u kúuchil xaak'al kaambalil, Centro de Investigación Científica ti' u lu'umil Yucatán, tu beetaj jump'éel múuch'táambalil tu kaajil Ya'axche' tu méek'tankaajil Valladolid. Te'elo' cinco jump'éelel múuch'táambalilo'ob úuch te'elo', tu'ux túun beeta'ab tsikbalilo'ob yóolal u k'ajóolta'al jejeláas ba'axo'ob ojéelta'an ti' kaaj, yóolal ts'aak, yóolal úuchben tsikbalilo'ob, bix kuxlik kaajo'ob te' bak'paachil je'elo', bix u meyajta'al xunáan kaab, úuchben tsikbalilo'ob yéetel ba'ax ch'íich'ilo'ob yaan túun xan te'elo'. Bey xan te'elo' Azucena Canto, máax jo'olintik le ba'al je'ela' ti' u mola'ayil Recursos Naturales te' CICYo', tu jo'olinto'ob le meyajil je'ela'. Táakpaj máako'ob taalo'ob tu kaajil Tibolón, Xocén, Chichimilá, Ya'axche', Homún, Acanceh, Ku'unya' yéetel tu kaajil Jo' bino'ob te' túun xano'. U láak' ba'axil, u mola'ayil Iglesia Católica, u múuch'kabil ku k'áatik túun ti' jejeláas máako'obe' ka túun xan ts'aatáanta'ake' le u noj najil k'uj yaan wey Jo' ka wilike'exa', Santa Iglesia Catedral, ka túun xane' ka ila'ake' jump'éel noj ba'al uti'al túun u miatsilil kaaj, ku ya'ala'al ti' patrimonio cultural. Óolal túun xane' ku k'áata'al áantajil taak'in ti'al túun xan jejeláas meyajilo'ob kun beetbil te'elo', tumen k'a'abéet u yutskinta'al jejeláas ba'ax ti' le úuchben noj kúuchilil je'ela'. Tuláakal máak túun ku k'áata'al ka táakbesikubáe', jo'olpóopilo'ob, jala'achilo'ob, tuláakal máako'ob táakpaja'ano'ob ichil u mola'ayil le católico'ob túun ka wilike'ex je'elo'obo'. Tu winalil julio tu ja'abil 2016 je'ets'e' le noj kúuchililo'ob, le kili'ich kúuchililo'ob, je'ets' túun xane' jump'éel ba'al bin jach jach k'a'ana'an, jach noj ba'al yanil ichil u miatsil túun u kaajil Jo', ku ya'ala'al ti' patrimonio cultural. Óolale' yaan jump'éel noj meyajil ka p'áatake' u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'axo'ob yaan te'elo'. Ku k'áata'al xan ti' jejeláas múuch'paaxilo'ob, orquesta u ki'alo'ob, ka u ch'a'ob xan le kúuchilila' ti'al u beetik u meyajilo'ob, ti'al u paaxo'ob te'el ku yokol cha'antbil, tumen ya'ab ba'al u páajtal u beeta'al te' túun noj najil k'uj je'ex a wilike'ex je'elo'. Ku k'áata'al le áantajila' ti' tuláakal católico'ob, tuláakal máako'ob ka táakpajako'ob ichil le meyajil je'ela'. U láak' ba'axil túun xan yaan ba'al u yil yéetel, tumen a wojele'ex ya'abach máake', kin wa'alik ti' teech ti' wa yaan a beetmaje', ba'anten ma', k'a'abéet u ya'ala'al, ya'ab máake' u yalak' peek', yalak' miis, kan káajake', kan u máat juntúul chan ba'alche', ki'ichkelem u yilik, bey báaxal u ti'alinte', bey jump'éel báaxale', ba'ale' le kan nuukchajako'obe' ku yantal u mejenilo'ob tuláakale' ku pu'ulo'ob tuláakal tu'ux chéen beyilo', ya'abach máak bey u beetiko'. Le óolale' táan u beeta'al túun jejeláas meyajilo'ob ti'al u bisa'al jump'éel kúuchilil u k'aaba' túun xan esterilizador móvil. Ba'ax le ba'al je'ela'? Ti'al túun xan u bisik yalak' peek'o'ob, yalak' máako'ob, yalak' miiso'ob ti'al túun xan u beeto'ob u operarta'alo'obe' yóolal ma' u yantal u mejenilo'ob, yóolal ma' u seten ya'abtal. Leti'e' sábado yéetel domingo ku taala', las 9 tak las 4 u chíinil k'iin tu kúuchil parque Juan Pablo II tu chik'inil u kaajil Jo', ti' túun ku antalo'obi'. Tak 150 ba'alche'ob ku tukulta'al je'el u páajtal u bisa'al te' ka beeta'ak operación ti', bueno, u tso'olol ti' máak ba'ax yaan u beete' yóolal túun le ba'al je'elo'. Chéen le ba'ax yaan in tsikbalte'ex walkila'. Yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al tu ka'atéen, ba'ale' jach tak túun sáamal wey mik' le ba'axe'. Tu'uxi'? Waye', tu chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob ku ts'a'abal a wojéelte'ex sáansamal.